Salam ibagas idop ni uhur ni Tuhan ma tongon, hubanta haganupan kuria ni Tuhan ijape marianan. Bani sogod on, paima jalo hita hata ni Tuhan, martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haganupan idop ni uhur-Mu, na totap idaihon hanami das hubani panorang on. Sihol hanami Tuhan manjalo hata hagoluhan na humbamu, ase kuasa Tonduy-Mu na pansing ma tongon, na laho mangajari, ase boi hanami mangarusi, pakon mangkorjahon haganupan hata-Mu in. Tarima kasih ma Bamu, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Kuria ni Tuhan, hata ni Tuhan na gabe renungan banta bani sogod on, ai ma na tartulis humbani Daniel bindu 11 ayat 32, ihatahon sonon: Ibahen ma marbalik halak silanggar parpadanan ai, marhitei hata lemes-lemes. Tapi anggo bangsa na mananda Naibata, totap do jongjong anjaha marsijoloman. Amen. Ai ma dasni. Bapa Inang hita ganupan, bani goluh on, gati do hita manandai sasada halak. Janah porlu do homa hita manandai sasada halak bani goluh on. Pengenalan akan seseorang akan mempengaruhi bagaimana sikap kita terhadap dia. Tontu marhiteihon ni panandaion ai do boi hita lambin mengenal, lambin mengerti, bahkan memahami ise na tanda hita ai. Sehingga pepatah mangkatahon tak kenal maka tak sayang, tontu ai do homa na sihol ipadas marhiteihon ni pepatah ai, ase lambin mengenal do, ase lambin marsitandaan antara yang satu dengan yang lain untuk mempengaruhi sikap terhadap seseorang. Hita ganupan kuria ni Tuhan, tontu marhiteihon ni renungan na sihol ipaondos i tongah-tongahta bani panorang on, gati do hita diperhadapkan dengan sesuatu yang berlawanan bani goluh on tene. Aha ma ai, boi hatahonon berlawanan antara yang baik dengan yang tidak baik atau pe na jahat. Sonai homa antara siang dan malam. Pakon margogoh atap pe galek. Anggo bani renungan sogod on, ihatahon ijai ai ma hata na lemes-lemes atap pe bujuk rayuan. Janah lawanni ai ma totap jongjong janah marsijoloman atap pe tidak goyah. Tontu bani kedua kata nongkan ai, on ibere hubanta untuk memilih, apakah kita mau memilih marhiteihon ni termakan bujuk rayuan atau kita tetap goyah. Disobut bani renungan on, ibahen ma marbalik halak silanggar parpadanan ai marhitei hata na lemes-lemes, tapi anggo bangsa na mananda Naibata, tetap do jongjong anjaha marsijoloman. Orang yang tidak memiliki pendirian, orang yang tidak memiliki kekuatan, dia pasti akan goyah. Tetapi orang yang memiliki pendirian dan dia kuat, maka dia akan tetap bani pendirian ai. Ai ma na sihol ipadas i tongah-tongahta, Bapa Inang, marhiteihon ni renungan on, ase hita pe lambin mengenal Tuhan dalam kehidupan kita. Siapakah Tuhan? Ise do Naibata ai bani goluhta? Adong dua na sihol ipadas i tongah-tongahta, dua hal. Siapa yang mengenal Tuhan dalam dirinya, dalam hidupnya, na parlobei bahwa dia memiliki energi yang besar hanya untuk-Nya, hanya untuk Tuhan. Jadi halak na mananda Tuhan bani goluh on, dia pasti memiliki energi na baggal tumang pitah hubani Tuhan. Tarida do ai marhiteihon ni sonaha sikap bani goluhni. Dia akan tetap menjadi orang yang berdoa, dia akan tetap menjadi orang yang semangat dan dia melakukan segala pekerjaan hanya untuk kemuliaan Tuhan. Jadi, na paduahon, ai ma memiliki pemikiran-pemikiran yang besar terhadap Allah. Artini ijai bahwa orang yang mengenal Tuhan, dia pasti akan menceritakan, patugahkon sonaha pambahenan, sonaha karya Tuhan yang luar biasa bani goluhni. Porlu do hape mananda Tuhan, ase lambin margogoh hita bani na mandompakkon haganupan na masa bani goluh on. Ketika kita mengenal Tuhan dalam kehidupan kita, maka kita tahu sonaha tongon Tuhan ai berkarya hubanta. Halani ai, pitah na mananda Tuhan do na margogoh janah mangkorjahon hata ni Tuhan bani goluhni. Songon lirik lagu rohani na mangkatahon: Kekuatan di hidupku kudapat dalam Yesus. Dia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku, berseru berharap dalam Yesus. Memang pitah ibagas Jesus do, pitah ibagas Tuhan do hita margogoh, janah humbani Tuhan do hita manjalo hagogohon ai. Halani ai, ase Tuhan ma na mambere gogoh hubanta, janah manggoluh hita ibagas gogoh na humbani Tuhan ai, bani na mangkorjahon haganupan horjata. Mari kita mengenal Tuhan dalam hidup kita, mengenal dengan baik bagaimana perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita. Selamat marhorja, janah selamat mananda Tuhan ma hita bani goluh on, ase mampu janah margogoh hita mandompakkon aha pe na masa bani goluhta on, halani Tuhan do na mambere gogoh hubanta. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on malas uhur nami, marhiteihon ni hata-Mu na gabe renungan bani sogod ni ari on. Lambin margogoh hanami Tuhan, mandalani ari-ari ni goluh nami, marhiteihon ni panandaion nami hu Bamu. Karya Tuhan luar biasa dalam kehidupan kami. Idop ni uhur-Mu totap do idaihon hanami. Amen.